شفای اتا فلج مردی. اتا روز عیسی تعلیم دایه و فریسیون و علمای دینی از تموم شهرهای جلیل و یهودیه و اورشلیم بیمونه اونجه و هنیشته بینه. قدرت خداوند با عیسی بیه تا مریضها ره شفا هاده. یک دفعه چند تا مردی راه جه برسینه که اتا فلج ره با ونه تخت شه همراه بیاردنه. اونا سعی هاکردنه وره بورن سره دله و عیسی جلو بیهلن. اما وقتی به خاطر شلوغی راهی پیدا نکردنه، بوردنه پشت بوم و وره سفالها میون جه با ونه تخت پایین برسینه و در وسط جمعیت وره بیشتنه عیسی جلو. وقتی عیسی ایمان اونا ره بدیه، باوته: ای مرد، ته گناه ببخشیه بیه. اما فریسیون و علمای دینی شه پلی فکر هاکردنه: وه کی هسته که کفر کنه؟ کی به جز خدا بتونه گناهان ره ببخشه؟ عیسی بفهمسته وشون به چیشی فکر کاننه. وشون جه بپرسیه: چه اینتی فکر ره شه دله راه دینی؟ باوتن کدوم آسون تره؟ ته گناه ببخشیه بیه، یا اینکه راست بواش، راه بور؟ اسا من این کارها ره کمبه تا بدونین که انسان ریکا بر روی زمین اقتدار ببخشین گناهان ره دانه. فلج مردی ره باوته: تره گمبه، راست بواش، شه تخت ره جمع هاکن، بور شه سره. همون دم وشون جلو هرسایه و اون چی ره که ونه رو بخاته بیه ره جمع هاکرده و خدا ره شکر کنون بورده شه سره. همه این اتفاق جه در تعجب دینه. خدا ره شکر کاردنه و در حالی که خله بترسینه، گتنه: امروز چیزهای عجیبی بدیمی. بعد عیسی اون سره جه بیرون بیموه و اتا خراجگیر ره بدیه که ونه اسم لاوی بیه. لاوی خراجگاه دله نیش بیه. وره باوته: مه دنبال جه برو. لاوی راست بیه، همه چی ره ول هاکرده و عیسی دنبال راه دکته. وه شه سره دله به خاطر عیسی مهمونی بیته و خله از خراجگیرون و مردمون دیگه با وشون سفره سر هنیشتنه. اما فریسیون و علمای دینیشون شاکی بینه. اونا عیسی شاگردون ره باوتنه: چیسه با خراجگیرون و گناهکارون خارنی و نوشنی؟ عیسی جواب هدا: مریضها هستنه که دکتر لازم دارنه، نا سالمون. من نیمومه تا صالحون ره به توبه دعوت هاکنم، بلکه گناهکارون ره. وره باوتنه: یحیی شاگردون بیشتر روزها روزه گرنه و دعا کاننه. فریسیون شاگردون هم این کار ره کننه. اما ته شاگردون همیشه در حال بخوردن و بنوشتن هستنه. عیسی جواب هدا: آیا ونه مهمونهای عروسی ره تا موقعی که داماد با اونا دره مجبور هاکنن روزه بیرن؟ اما موقعی رسنه که داماد وشون جه بیته وونه، در اون روزها روزه گرنه. پس این مثل ره وشونسه بیارده: هیچ کس نو جمه ره نورینه تا اونتا ره بر کنه جمه پینه بزنه. اینسه که اگر این کار ره هاکنه، هم نو جمه ره پاره هاکرده و هم نو پارچه کنه جمهسه ناجور هسته. هیچ کس هم شراب تازه ره مشکهای کهنه دله نشندنه. اینسه که اگر این کار ره هاکنه، شراب تازه مشکها ره پاره کنده و شراب دشنیه وونه و مشکها هم از بین شونه. شراب تازه ره مشکهای تازه دله شندنه و هیچ کس بعد از بخاردن کهنه شراب، شراب تازه نخوانه. اینسه که گنه کهنه شراب بهتر هسته.